ओलग्गी जमे बरचका पहियारिन एन कुँड़ुख़ बड़ गही कॉन्फ्रेंस नू परिछादन। इन्ना नम्है कछनखरना गही पाइत रई कुँड़ुख़ भाषा, अदिक स्थिति, विकास और सामाजिक महत्व। तो ई विषय नू नमा गे कछनखरना रई और सबसे पहले एन मेख़दन साधुलाल तिर्की भइयोस। तो आस ई पाइत नू तंग्है घोख और विचार तेंगदस नेकअन। ओर्मारिन जोहार दाई धर्मी। इन्ना एन अनेते खुशी रअदन कि कुँड़ख़ार ही एक भाखा नू, समाज नू एकासे बढ़रओ, इदी खतरी एन उतरदम कॉन्फ्रेंस मीटिंग नू। और ईद दव कत्था हेके। तो एन सोचदन कि कुँड़ख़ार ही भाखा गा बहुत बढ़िया भाखा रई, और ई भाखा ओन्टा अपना अड्डा नू कोहाँ कत्था हेके, और कुँड़ख़ार ही ओन्टा चिन्हा हेके, अपना भाखा रई। अवंगे ना एन कुँड़ुख़ भाखा नू एकासे बढ़रआ ओंगो इदी कत्थन बआ बेद्दन कि अक्कु कॉन्फ्रेंस मीटिंग नू एन ई कत्थन उइया बेद्दन जे कि डेवलप मना खतरी ई कुँड़ख़ार ही भाखा रई अदिन लिखना पढ़ना अपना भाषा नू अपना लिपि नू मनो होले ईद बहुत बढ़िया मनो। और इदिन एन नम्है कुँड़ख़ारिन चिहुट नना गे आनदन कि ई भाखा नू दिम लिखोत, ई भाखा नू दिम आलर गने कछनखरओत, और ई भाखा नू दिम फेसबुक मना नेका और व्हाट्सएप एन्दरा एन्दरा रई अइय्या एम संदेश चिओम और अपना भाखा ती दिम चिओम होले साइत आलर बहुत खुशमारोर और रिझरोर। इदी एन सोचदन और ई भइयो रे एन बअदन कि एकासे मनो नीम तेंगा। बहुत बहुत धन्यवाद निंगा गे। और अक्कु नाम, एन पारी चिअदन नजारियुस भइयोस गे, नजारियुस एक्का झांसी ती। कुँड़ुख़ कॉन्फ्रेंस नू बरचका ओर्मा पहियारिन ओलगदन और जोहार बअदन। जैसा कि इन्ना ता नम्है विषय रई कि नम्है कुँड़ुख़ भाषा या साहित्य ही विकास और अदी सामाजिक महत्व। अक्कुन नम्है भाखान अक्कुन ता जो पीढ़ी रई कटिक पोल्ला हनी नन्ना ले अदे रुचि मल्ला। अदगे एंग्है सोच नू एन्दरा रई कि अक्कुन नम्है हनी नम्है दे साहित्य हूँ ती बहुत बग्गे रई। सत्य भारती नू तो और अड्डा अड्डा हनी नू बहुत बग्गे किताब हूँ ती रई। लेकिन अदी प्रचार प्रसार मना पोल्ला ली और पद्दा पद्दा नू अंड़सा पोल्ला ली। नू बहुत सारा छोटे छोटे नम्है पुरखा रई, ख़ीरी हूँ ती लिखके रई और ख़ीरी ती नम्है जो इतरा झुकाव का इंटरेस्ट हो, आद बढ़रआ ओंगी। तो जब तक नाम इतरा साहित्य अक्कुन सत्य भारती ती बाहरी मल ओथरओत, नम्है कुँड़ुख़ नू इतरा कहानी रई, इतरा ख़ीरी रई, या पच्चा परिया नू एन्दरा पुरखर एकाने एकाने नंजर अबड़ा ख़ीरी नाम हनी पुस्तकालय ती या हनी ती बाहरी मल ओथरओत और पद्दा पद्दा नू मल बीड़ओत, होले नमा ख़द्दर एन्दरा नू काम बल्लो, नाम कत्था कमओत, लेकिन नमा गे ना एन्दरा हूँ, हनी नम्है पुरुख भाखा ही एन्दरा ही पुरुख मल्ला, नमा ख़द्दर जे। अदगे एंग्है हनी सोच ती, अन्य भाषा, हनी मराठी एरो का जो, अन्य भाषा एरो होले, जकोर उन्टे उन्टे पद्दा नू उन्टे लाइब्रेरी कमचका ना। अन्नेम नमा गे हूँ अड्डा अड्डा लाइब्रेरी कमना रई और लाइब्रेरी नू जेते नौकरी ननर अबड़र कम से कम हनी सहायता चिअर की आ लाइब्रेरी नू व्यवस्था नंगनर और जको किताब भाखा हूँ ती, जको ख़ीरी हूँ ती असन उइयर की एकाने जो लाइब्रेरी चल रई, अन्नेम हनी मतलब अदिन सरी अंगनर। एन्देर हेके कि नमा कुँड़ख़ार जो है किताब साहित्य या भाखान पढ़आ गे रुचि जरूर रई, लेकिन जकोर फोकटिया बंदकर हिकनर, एसन जो फ्री नू धरार की खतरी ओर्मर को, लेकिन एसन जो मतलब कि किताब खेंदना पड़ारो का, नम्है भाखा गे दिम जो नन्ना पड़ारो, असन ने हूँ मल अंड़सो और ने हूँ मल खेंदो। अक्कुन एरा लेकन किताब हूँ ती दाम जो है, सन्नी सन्नी किताब हूँ ती दाम 100 रुपया ती मइय्याँ रई। तो एंग्है हनी सुझाव नू उन्टे एन्नेम रई कि लाइब्रेरी नमा कुँड़ुख़र गे मन्ना चाहिए। एन्ने एतरेम बअदन ती। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक बअनर, एन्ने बअनर कि एकअम समाज गही साहित्य जे रई आद आईना हेके। एन्दा बग्गे साहित्य एथरओ, विकसित एन्दा बग्गे रओ, अन्दाम आ समाज गही उन्नति और तरक्की एथरई। तो नम्है कुँड़ुख़ एन्दा तरक्की रई, आद नम्है साहित्य ती पता लग्गी। तो अक्कु ई पत्त नू, विषय गही पत्त नू बओस निकोलस पन्नास, आस रायपुर ती बरचका रअदस। हाँ, इन्ना ता कॉन्फ्रेंस नू एंग्है जो ऑब्जर्वेशन रई कि नम्है दे साहित्य ही गा उपलब्धि रई तेंगनर, लेकिन व्यवहारिक नू मल एथरआ ली। एन्देरगे जे कि जैसे झारखंड नू अक्कुन कुँड़ुख़ भाखा ही मीडियम हूँ रई, आंगे ती धीरे-धीरे अदी प्रचार प्रसार मना ली, तो आलर गही रुचि बढ़रआ ली। और जैसे नीन ई चैनल चलाबाचकदय, कुँड़ुख़ चैनल, इया तो आलर अधिकांश आलर, भले हूँ कुँड़ुख़ ठीक से बलनर, फिर भी आर कोशिश ननर कुँड़ुख़ भाखा ती कछनखरआ गे, का कुँड़ुख़ ती तम्है कत्थन तेंगा गे। तो एन्ने मने जम्मा रे चिहुट बढ़रओ, अक्कुन भई सोंडस तेंगालियस कि अगर पद्दा गंडा या जहाँ अप्रोच सेब्बल रई, असन नमा गे इदी लाइब्रेरी बेसे व्यवस्था नना चाहिए। और नमा गे निस्वार्थ रूप ती ई नौकरी ननो आलर गेम इया एदना चाहिए रुचि, तब जाके नमा साहित्य ही प्रचार प्रसार मनो और आलर नमा लिपिन समझरओ। एन खुद बलदन लिपि ही बारे नू, हालांकि इया व्हाट्सएप ही माध्यम ती का नेट ही माध्यम ती रई, इक्का दन तोलोंग सिकि। तो अक्कुन पल्ले गा मल बढ़रआ ली। तो ई नम्है संगोष्ठी, ई नम्है सम्मेलन द्वारा दिम ई प्रचार प्रसार मनो। तो प्रयास नम्है बढ़िया रई, एंगा गे पूरा आशा रई कि ई प्रयास तीम नाम आगे बढ़रओ। और ई साहित्य नमन जरूर ओन्टे एकता नू खेवचो। नाम पढ़चकदत कि पहले पुराना पद्धति नू मेट्रिकुलेशन नू मध्य प्रदेश नू रहचा ओन्टे पदुमलाल पन्नालाल बख्शी। आस हेडिंग रहचा आत्मनिर्भरता। आत्मनिर्भरता मतलब अपन साहित्य अपन एकासे सेवा नन्ना। जो व्यक्ति दूसरों के साहित्य के बारे में सेवा करता है, पढ़ता लिखता है, उपलब्धि लाता है, वो दूसरों की माँ को सेवा करता है, वैसा स्थिति है। अपन अयंग अबो एड़पा नू मंडी ओना लिके मला, जतना लिके मला दिन मान अम्बर की दूसरा ही साहित्य में सेवा नना दे। अन्ने में से इत्ते कुन मंडे गरा। तो एंगा एतरेम समझारना रई कि नमा गे, नम्है बोली भाखन आगे बढ़ाबआ गे, परदआ गे, शारीरिक रूप ती और विशेषकर आर्थिक रूप ती सेवनर के आगे बढ़ाबअना चाहिए। तो सही बात बाचके नीन कि साहित्य नम्है समाज ही आयना हेके। जब नम्है मझी नू साहित्य बरओ, होले आलर पढ़ओर, बुझरओर, ख़ीरी, कत्था, जम्मन बुझरओर, ती नम्है बोली भाषा नू हों, नम्है सांस्कृतिक सभ्यता नू समझारओर दरा आगे बढ़ते हो। तभी नम्है कुँड़ुख़ारी हूँ उन्नति मनो और नाम नेला राष्ट्र पटल नू एदा ओंगोत। अक्कुन गा नाम खाली एदा तो खेल कूद नू बहुत आगे रअदत, राजनीति नू रअदत, लेकिन अयो नम्है मुंजुके। पर्सनल जो हाँ, हाँ। अयो मुंजुके। तो एतरे बारे में है कि नमा गे ई कत्थन निस्वार्थ रूप ती आगे बढ़ाबआ गे पैसा कौड़ी ती हूँ सेकंड ना चाहिए। धन्यवाद। बहुत बहुत धइन बअदन निंगन, बहुत दव कत्था बाचके लाइब्रेरी के पत्त नू। और एवंटा पुना आय एथरआ लगदस बा, आस की नामे मल एथरआ लगी, 81E7A745। आस गे बेड़ा चिअदन। आईडी एथरआ लगी 81E7A745। नीन मंगला उराँव बआ लगदय? हाँ, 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 मंगला चरण उराँव। हेलो। अच्छा, चिन्हचकन बा, नामे मल्ला निंग्है। हाँ। नामे मल्ला, अच्छा, अच्छा। हाँ, तो एकदम बिना देरी ननम बा। चाँड़े सरआ बआ के और डेढ़ दो मिनट के अंदर मुंजुके कत्थन बा। बात एतरेम रई कि इन्ना तो मतलब शिक्षा ही पढ़ रई मला, हालांकि किताब पढ़ रई। यह बअना रई कि जब तक अदी मइय्याँ अगर आलर जो भी किताब रई अदिन मल पढ़ओर और अदी मइय्याँ काम मल ननोर, होले ई भी आगे पोल्लो बढ़रआ। एंग्है बअना एतरेम रई और नेक्स्ट बार एन्देर रई बओन। बहुत बहुत धन्यवाद और बरके। हाँ। हाँ, अक्कु ठीक है। भाई सुलेमान तिर्की। आस कुसमी ता हिकदस, नीन पत्त गही बारे नू बआ। ओ लग्गी जोहार, पैंत नू बरचका जमे आलारिन। ओ लग्गी। तो इन्ना ता टॉपिक नमा गे नेक जरूरी रई। दसा नम्है आधुनिकता गने अकला लगी। नन्ना भाषा जे रई, जैसे हिंदी, इंग्लिश बअना वैसे, तो आद अदिन चिपा चाला लगी, अदिन चिपा कर लगी। तभी चलेगा। दसा नम्है आधुनिकता गने मिलरआ काला लगी। मिलरआ काला लगी, निकिला हन्नी चिपा हूँ लगी और मूर्खता हूँ लगी बा। तो आधुनिक नम्है भाषा उज्जना बिज्जना जमेन मोधरआ काला लगनर। अख़ते हुए, नाम अख़ते हुए भी जैसे ख़द्द ख़र्रारिन चाहे ने जो कुँड़ुख़ आलर रअनर, अबड़ारिन मा सिखाबअदत। तो अयंग ती जनमारकत और कुँड़ुख़ अयंग ती जनमारकत, आ अयंग नाम निकी मोधरआ काला लगदत। तो एंग्है इंटरव्यू हूँ कुँड़ुख़ ती रहचा बा, ओन्टे कमाल रहचा बा। बहुत बढ़िया। तो कमवा रहचा बा, बतरे बतरे आले कुसमी क्षेत्र केरका रहचा बा। तो डंडी हूँ पाड़ताचस बा और अस्ता दन मेंजर कि सिबिलदा की पहाड़ी क्यों प्रसिद्ध है बा। कुसमी हेद्दे ओन्टे पहाड़ी हन्नी पड़ता है बनी। तो एन तिंगकन प्रसिद्ध गा मल कि निकिल असन हाथिन करेंट ती छटकारा करा ने गे प्रसिद्ध रई। अच्छा, अच्छा। तो अगर कुँड़ुख़ ती मा तिंगका, चाहे बलका कुँड़ुख़ नन होले, चाहे फेन हूँ नन हो सके, या तो पॉइंट कम ख़क्खरो सके। तो हाँ भैया, सार, हाँ, सार कत्थन बा की, सार कत्थन, समय थोड़ा कम रई। आगे तीन नम्हा गे समाज नू साहित्यन अख़ना चाहिए, स्थिति नम्हा डवाडोल रई, परदना चाहिए, समाज नू बहुत महत्वपूर्ण रई। ओन्टा कटिकुना रोपा डंडी पाड़ा बेद्दन एन। बस दो लाइन पाड़ के, दो लाइन। हाँ। पंखो लोको पेलो रोवानी दाके आ, पाकुला लेखे लोयो कोयो मानी। हाँ, और भन जमारे नोहार वो लगी। बहुत बहुत धन्यवाद निंगा डंडी पाड़का, दव कत्था तिंगका गे और अक्कु झरिया उराँवस गे बेड़ा काली, झरिया उराँवस गुसन। कॉन्फ्रेंस नू बरचका होरमारिन ओन लग्गिया जोहार। तो नम्है इन्ना ता जे मुद्दा बहुत अग्गम अच्छा रई, अकई अच्छा रई, दव लग्गिया एंग्है मुद्दा, लेकिन एन्देर बओन इन्ना नम्है टाइम तो बहुत कमती रई, आगे 11-12 मिनट अतरम अतरम निमन जगह, नष्ट मन जगह, खराब मन जगह। टाइम है बग्गे मल्ला, बअना किन्तु बहुत बग्गेम रहचा, इतना तो बअम पोल्लोन। तानीकुन मुद्दा ओन्टा असल कत्थन बओन के नोन तो अम्बोन चो। मंजा पहिला कत्था एंग्है मंजा, एका जाइतार ही अपना भाखा मा रओ, आ जाइतार ही साहित्य संस्कृति एका उल्ला भी मा बढ़ओ। नम्हा कुँड़ुख़ कत्था नू मेरा, निम्हा शायद निम्हा झारखंड और छत्तीसगढ़ नू बेसिम चल रई, लेकिन एम्हा उत्तर बंगाल नू, डुअर्स और तोराई डुअर्स नू, तोराई डुअर्स नू नम्हा कुँड़ुख़ कत्था हाइचिम मल्ला। इसन कुँड़ुख़ कत्था प्राय हाइचिम मल्ला, एकदम सादरी है, असन कत्था, सादरी, सादरी ती इनका एकदम असन कत्था। हाँ, होरमर सादरी कछना। ई मैदानी इलाका नू तनिका रअनर, नहर ना सादरी कछना। कुँड़ुख़ कछना, जैसे एन कछना, एन एंगा लेखा और बहुत रअनर, और आलर हाइचिम मल्ला, होरमर सादरी कछना। तो सादरी कछना तो नम्हा साहित्य संस्कृति तो आरे विकास मा मनो, डेवलप मा मनो। ई जिनिस टू पहिले नम्है विकास नना लगो, डेवलप नना लगो, होले ही नम्है साहित्य संस्कृति विकास मनो। हालांकि अक्कुन नम्है 12 साल नू कुँड़ुख़ लिपि आविष्कार मंजकी रई बा कमचका रई, अदी अगले तो एन्द्रा हूँ मा रहचा। अदी आगे नम्है जतना रकम साहित्य संस्कृति रहचा, होरमिन रहचा एन्द्रा बई बई नू। खीरी, डंडी बा नलना, तोकना, एन्द्रा गुट्ठी, बेंजा पाही नू, होरमी रहचा बई बई नू। तो इबड़ा नू तो ना लिखोर होले, माने, एन्द्रा बओन टूड़ोर होले, साहित्य मनो, तो संस्कृति मनो। तो आलर कत्था नू अक्कुन बल्लोर होले कसे लिखोर, एकने टूड़ोर, एकने साहित्य संस्कृति तैयारी ननोर, कमोर। ई जिनिस ठू नम्हा, निम्हा झारखंड नू जुदियो रओ बा छत्तीसगढ़ नू रओ, एम्हा उत्तर बंगाल नू, बंगाल नू जेतना कुँड़ुख़र रअनर, होरमर ती बग्गे रअनर डुअर्स तोराई, तोराई डुअर्स नू। ई उत्तर बंगाल ता तोराई डुअर्स ता आलर कुँड़ुख़ कत्था नू अख़आ बल्लर, कुँड़ुख़ कत्था मा बदलोर होले, एकासे साहित्य संस्कृति तैयारी, ई कत्था। ई कत्था नू बअकुन होरमर बरना और जोहार चिआ कुन है। बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद आपको, कुलदीप भाई। बअना रई कि साहित्य जो हके, एका लेखे जिन बाचका है कि साहित्य ओन्टे आयना हके। इन्नु जको नम्है सामाजिक जिंदगी इथरी, जन्म ती लेकर के मृत्यु गूटी। तो जन्म ती लेकर के मृत्यु गूटी जे भी नम्है रीति रस्म मनी और जे भी नम्है नेग नेगचार मनी और अलग-अलग विभिन्न कार्यक्रम पूरा देश दुनिया नू मनी, इन्द्रिम घटना हूँ मनी। नाम ईरका रअदत और ईरका चीज नम्है दिमाग नू ख़ोख़ा तरा छपरी काली, रिकॉर्ड मनी के छपरी काली। अदिन कटिगुना नमा गे याद नन्ना मनी। एन्देरना कि नाम बुजुर्ग आलत, नमा गे एन्ने बग्गे अनुभव रई, सिखरना ही कोई सीमा मल्ला। एंग्है बअना इद हिके। और ओन्टे नमा गे रुचि मन्ना चाहिए कि रोज-रोज कुछ घटनान कुछ अच्छा लगी, अदिन याद ननर की, अदिन तूड़ा गे, हिंदी नू, या तो बंगाली नू, या तो उड़िया नू, या तो जे भाषा नाम अख़दत, या तो बोली, अन्नु हूँ नाम नन्नारिन तेंगा ओंगदत, और ने जे भाषा अख़नर, कुँड़ुख़ भाषा अख़नर, या तो हिंदी अख़नर, अंग्रेजी अख़नर, आर लिखआ गे दिक्कत ननोर। ईद ओन्टे नम्है आलर नू ओन्टे रुझान मल्ला, लिखना ही, तूड़ना ही। ख़ीरी गे बहुत उस्ताद रअदत, होरमत, नलना पाड़ना गे बहुत उस्ताद रअदत, डंडी गे बहुत उस्ताद रअदत। इदी ही बैकग्राउंड कटी ख़ोख़ा तरा काओत, होले नमा गे याद बरई बहुत सारा चीज कि नम्है हुल्लो परिया ती नम्है पुरखर एका लेखे जगे सिखरन। और एका लेखे नाम अक्कुन धीरे-धीरे सामाजिक जिंदगी नू, जिंदगी एका लेखे नम्है आगे बढ़रआ ली, राजनीतिक जिंदगी एका लेखे बढ़रआ ली, नम्है स्थितिन और दसान एरा। लेकिन नमा गे मल भुलना चाहिए कि आयंग जे नमन जन्म चिच्चा, अदुधी ओन्ताना बेड़ा नू, नाम ओन्ना बेड़ा नू, नाम पा, बाचकत। तो दुयो जबड़ा जे नम्है रई, इबड़ा आवाज चिच्चा, वापस मला सिखाबस का। लेकिन ई कत्था आंगे तिम नम्है अक्षर हूँ पा ती शुरू मनी। और अक्षर एन्ने दव लिखरका रई कि 8 मिनट और 11 मिनट ही अंदर नू पूरा लिपि नीकिम हूँ सिखरआ ओंगनर। यदि एकअम कुँड़ुख़र, कुँड़ुख़ कत्था अख़नर होले। इदिन खड़ी, पड़ी, आड़ी, तिरछी और गोला। ई जे गोलन जे चार खंड नू ननय, होले चार टुकड़ा मनी काली। दो भाग नू ननय, होले ओन्टे मइय्याँ ता जबड़ा मनी काली, ओन्टे किय्या ता जबड़ा मनी। अन्नेम मझी नू खड़ी डंडा ती खंडोय, होले ओन्टे डेब्बा ता आधा गोला मनी, तिया ता आधा। इदिन अख़ना मुंजके बा। मुंजके। हेलो, हेलो। तो इदिन अख़ना, वास्तविक चीज ती पढ़ा। हेलो, हेलो। हेलो, हेलो। तो इबड़ा ती नमा गे बहुत ओन्टे साइंटिफिक रीजन ती इदी लिपि कमरकी रई, इदिन नमा गे बुझुरना रई। एंग्है बअना इदी हिके, अक्कुन दसा नम्है बहुत ही दयनीय रई, बहुत ही दयनीय रई। अक्कुन गूटी लिपि गे कमरका नू उल्ला मंजा केरा। अक्कुन गूटी नाम तूड़ा पोल्ला लगदत ई लिपि ती। छोटे बड़ा जोहार लिखआ की तइय्या पोल्ला लगदत। कॉपी एंड पेस्ट वाला चीज बहुत चलरआ ली। हिंदी देवनागरी लिपि ही इस्तेमाल नना लगदत। और नाम नम्है कुँड़ुख़ चैनल इन्नु कम से कम जोहार, जय धर्मे, एकासे रअदय, छोटे-छोटे, छोटे-छोटे अक्षर या तो शब्द तूड़ा गे नमा गे सिखरना चाहिए। कुलदीप भाई। और विकास जे कत्था रई अक्कुन, विकास जब तक नम्है लिटरेचर, आर्टिकल, मैगजीन, किताब, नम्है लिपि नू मल तूड़ओत बाचोत, नम्है लिपि नू मल लिखओत, होले साक्षात नू आयना मल इथली। नाम एवंदा उल्ला देवनागरी लिपि नू रओत, एवंदा उल्ला नाम अंग्रेजी लिपि नू रओत। आगे तेंगा बअना रई, वर्तमान स्थितिन सुधरआ गे और आगे तरा प्रोग्रेस नना गे, विकास नना गे, लिपिन अख़ना ही चाड़ रई और रुझान बढ़ाबअना रई और पढ़ना उसका मतलब और का हुआ? लिखना, ये रुचि मोर बढ़ाबअना रई। आपको बात तब ना करना। सामाजिक स्तर नू एरा ओंगोत नम्है स्थिति कि इदी ही महत्व एन्देर रई। नेशनल लेवल नू, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत सारा कत्थन तिंगकय। समय चिआ गे निंगा नू धन्यवाद। तो छमा ननके, समय एकदम मुंजुरने वाला रई बआ कि 1 मिनट बछरकी, हाँ, राजू भाई, एकदम समय मल्ला बआ, नीन शुरू नना। का जमेरिन, एंग्है तरती जोहार। एन तो साहित्य के बारे नू निंदन कहना चाहदन, कि अक्कुन जे ददस तिंगियस, ई तो 100 परसेंट एंग्है तरती के समर्थन रअदन, क्योंकि नम्है जो लिपि कमरकी रई, इदगी तो लिपि तो जो आविष्कार नंजर चल, लेकिन वास्तविक नू जितना भी नम्है खीरी रई, इन्द्रिंग लिखचका गुट्ठी रई, हुमरी तो देवनागरी नू, लिपि नू। जब तक नम्है तोलोंग सिकी नू हुमरा किताब जितना भी साहित्य गुट्ठी जब तक हुमरी मा छपारओ कालो, आ गुट्ठी नम्है जो कुँड़ुख़ समाज रई, पढ़ोर लिखोर, मा लिखोर होले एकासे बल्लोर, एन्द्रन हूँ बल्लोर अबड़र, खाली लिखचका तो थोड़े मने काली। जब तक नीन सुरुन ती क ख जितना चीज मा होय, आ गुट्ठी निंगा, ई जो नम्है लिपि की क्या काम रई? जब तक होरमर, जब तक जितना कुँड़ख़र रअनर नम्है, अक्कुन जनगणना के अनुसार नू बअनर कि कुँड़ुख़ भाषा लगभग 18 लाख कुँड़ख़र कुँड़ुख़ बोली कत्था कछनखरनर। लेकिन खाली कत्था कछनखरनुम मा मनी। अदगी लिए मतलब के पढ़ा लिखा। तो नम्है तो मेन जो साहित्यकार आस हिकदस, आस गही नामे शायद आलर अख़नर कि बलनर, महेश भगत, डॉक्टर महेश भगत हिकदस, ईस गही बहुत सारा खीरिन पढ़कादन, जैसे मंजा केरा, अंधरी पच्चो गही कुबड़ा नतियस। इबड़ा सब खीरी अजम दव लग्गिया गुट्ठिन पढ़कादन। हाँ, सुशील भइयो, दादा। हाँ, एंग्है बात मेंदरा लगी? हाँ, मेंदरा लगी, मेंदरा लगी। हाँ। अक्कुन सबसे पहले, नजरुस एका भइयोस बाचस, आ कत्था ही बिचानु दो सब दान अदी बाद नू दोसरा नू थोड़ा सा बओन। तोलोंग सिकी लिपि, ई नम्है लिपि बंचकी किरकी रई, अक्कुन संविधान ता आठवीं सूची नू कोरआ गे सिर्फ बली हेद्दे इज्जकी रई। और आ पुथी दिम एंग्है ख़ेक्खा नू रई, झारखंड नू पूरा अत्रुम पढ़ा लिखा लगनर और PhD गुट्ठी नना लगनर। एन्ने अम्बा सोचा कि नम्है लिपि मल्ला बंचा, लिपि बंचकी किरकी रई। इन्नेला ता स्पाइन, मॉडर्न कुँड़ुख़ ग्रामर, आधुनिक कुँड़ुख़ व्याकरण, इबड़ा गुट्ठी पुथिन पढ़ोर लिखोर होले बहुत अच्छा मानो। और ये जो छत्तीसगढ़ नू एकला सिर्फ देवनागरी लिपि ती कुँड़ुख़ पुथी गुट्ठी उरखी रई। अदिगे कुँड़ुख़ लिटरेरी सोसायटी ऑफ इंडिया उर्मी चैप्टर ता भारत देश ता 12 राज्य नू चैप्टर ती पुथियर रअनर। आर अगर बेसिक पुथी कइलगा कुँड़ुख़ तोलोंग सिकी लिपि ती सिखरआ लिखआ टोपआ गे अइय्या क ख ग घ उर्मी चीज रई, आ पुथिन सत्य भारती ती या तो राँची ता एकअम लाइब्रेरी ती ख़ेंदा ओन्द्रअर की अपन अपन देश नू का राज्य नू बीसा ओंगनर, 30 रुपया ही किताब ख़क्खरई, शायद इन्नेला 50 रुपया मंजकी रई। ई लिपिन सिखरआ गे नेका गे 3 मिनट लग्गी, नेका गे 3 दिन लग्गी, नेका गे हफ्ता भर गुटी लग्गी, लेकिन बस एतरेम हिके लिपिन सिखरआ गे चिहुट नन्ना ही चाड़ रई। एन बीच नू ओन्टे कत्था मेना लिक्कन कि एंग्है भाषा, एंग्है संस्कृति ही प्रति अगर एंगा गे प्यार मल्ला, होले एन एन्देर हूँ मलदन। अदिगे नम्है ओर्मा आलर गे तांगा तांगा भाषा, संस्कृति मइय्याँ गौरवान्वित महसूस नन्ना चाहिए और अपना भाषा के प्रति शान मन्ना चाहिए। मला होले अगर आस अख़आ गे बल्ला बेद्दस और चिहुट मल नन्दस, होले एन्द्रा हूँ मल्ला। दोसरा कत्था हिके कि नम्है परिवार नू जब पुना पाहियर बरनर, बुझुरके पुना पाहियर बरनर, होले आरिन नाम एकासे सन्नी तिम पलादारी नन्दत, मने रकम ही स्नो पौडर, जॉनसन बेबी पौडर, जॉनसन साबुन और एन्दरा बअनर समुद्र ता ईसुम, और जैसे ओप्पा हूँ इद्दत, होले हूँ मने रकम ही सारे, अम्मू, गंजी, चीचा, धीरे धीरे अदिन परसका ती कोहा कमदत। से लेखा नम्है ई भाखा और संस्कृति हूँ रई। एन्ने मला कि एन इन्नम जनम करम मनोन और इन्ना तिम एन बोली बचन बआ गे सिखोन। समय गा लग्गी। अदिगे पछली अम्बोत किर्रा नम्है आलर मइय्याँ चिहुट नन्ना ही चाड़ रई। हेलो? हाँ, बहुत दव कत्था बआलदय, बहुत दव कत्था, और ई लिपि 2006 नू बंचकी रई एंगा लग्गा लगी, और हाँ, 2006 नू बंचकी रई, और पूरा 12 राज्य में से झारखंड नू सेकंड लैंग्वेज रई, नेपाल नू सेकंड नेशनल लैंग्वेज रई, कलकत्ता नू सेकंड नेशनल लैंग्वेज रई, ममता बनर्जी ती चिच्चा, अक्कुन बछरकी रई मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और, और अड्डा नू बछरकी रई बा। तो कोशिश जारी रई। औंगे नन्दी अम्बोत मना कि एम्है ते किताब मल्ला, अन्ने मल्ला। जरूरत ही समान नमा गे जोकर अपने तिम नन्ना पड़ारओ, होले नाम ज्ञान ख़क्खो। और चुपचाप असरा नू रओ, होले नेत हम रओ किचिओ। इतरेम एंगा कत्था रई। और बहुत धन्यवाद महाराज जी। भाषा ही डेवलपमेंट या विकास बआ, ख़ने साहित्य नू लिपि हूँ बरई बआ, जब तक नम्है लिपि मल रओ, तो भाषा अदिन डेवलप तो एकासे बआ होले, ख़ने नाम भाषा नू ध्यान चिअना रई, और साहित्य नू ध्यान चिअना रई। तो 2011 ता जनगणना ही हिसाब में काला कुँड़ुख़ बोली बअनर बअर की, लेकिन नम्है हुल्लो दिन ती नम्है भाखा नाम हिंदी लिखा लिखत, नम्है लिपि मा रहचा। तो वास्तव नू नम्है संख्या एरोत होले 45 ती 50 लाख गूटी रई भारत देश नू। अगर अक्कुन जनगणना मनो, होले ओर्मर अगर भाखा ही कोलम नू अगर कुँड़ुख़ लिखो, होले नम्है संख्या ऑटोमेटिक बढ़रओ कालो, 18 लाख ती 45 या 50 लाख गूटी मनो कालो। बहुत बढ़िया दादा, बहुत बढ़िया कत्थन तिंकय, डाटा, आंकड़ा हूँ नीन ओंदरकय बरचकय। तो अक्कु एन, एंगा ख्याल ती हिकदस इदिन पंकज कुजूर, LE2 एदआ लगी बआ। तो आस गे मौका चिअदन। LE2। अच्छा, राजेंद्र उराँव। अच्छा, साहेब निकन, हाँ, चिन्हचकन, हाँ। हाँ, ओलग्गी, ओलग्गी। पहली बार बरआलदस राजेंद्र उराँव, कुँड़ुख़ स्कूल कुमकादस बआ, सेंट्रल कोर्स अइय्या मनो, और कुँड़ुख़ हूँ अइय्या पढ़ाबअना गे आस रुचि अइय्या लगदस, और ईद बहुत कोहान ता कदम हिके, तो नाम आस ती कत्था मेनोत बआ, आई पत्त। और मोहन ओरमारिन ओलग्गी। ओलग्गी, ओलग्गी। मौका ख़क्खरा निंग्है कॉन्फ्रेंस में बरआ गे, तो अक्का लग्गा लग्गी, ओरमारिन कत्था मेना लग्गा नेन। और ई कत्था बरआ लग्गी कि नम्है साहित्य में साहित्य ही बारे नू बअना रई कि नम्है साहित्य का पहले रहचा, मौखिक रहचा। इन्ना ता उल्ला नू अब लिखित तौर ती मना लगी और स्कूल गुट्ठी नू पढ़ाबअना मना लगी, झारखंड नू स्कूल लेवल नू पढ़ाई मना लगी, कॉलेज लेवल नू पढ़ाई मना लगी। पहें पहले तक लिखचका मा रहचा, ई चड्डे दिक्कत मना लगिया। अक्कुन पहला ती मैट्रिक गूटी नू 9th और 10th ही कोर्स बंचकी रई और 5th, 6th और 7th और 8th इबड़ा ही कोर्स कमआ गे चिहुट मना लगी। इदिन अद्दी अखड़ा नम्है जे संस्था रई साहित्य ही बारे नू राँची नू अद्दी ही आद चिहुट नना लगी। और जक्कु मास्टर रहचर और ने बुद्धिजीवी रहचर नम्है कुँड़ुख़ समाज ता आलर, आरिन मेख़ा की आरिन इधर लिखचकर नर साहित्य ही बारे नू, समाज ही बारे नू, नम्है कुँड़ुख़र ही बारे नू अदिन खोजना ही एम चिहुट नंजकाचकम। अक्कुन 8 क्लास ही बंचकी रई, 7 इन्ने बआलदन कि पहले 8 क्लास में बोर्ड बनी, अदिन क्लियर नन्ना रहचा, आद मंजा केरा, अब 7 और 6 ही तैयार मना लगी। और 1 ती 5 क्लास गूटी जे पुना बीनको किताब लिखचका रई, भाग 1, भाग 2, भाग 3, भाग 4, भाग 5 इन्ने लिखे। ई दोनों साहित्य जब तक मल परदो, जब तक नम्है कोर्स करिकुलम नू मा कोरओ, अगुर ती नम्है ख़द्दर बल्लो, तो अख़ताना गे नम्है कोर्स स्टडी काना चाहि, अन्ने ती चिहुट मना लगी और गुमला जिला नू 20-22 स्कूल नू ये पढ़ाई मना लगी। पहें हाँ, बहुत बढ़िया साहेब, बहुत बढ़िया। एन थोड़ा सा परिचय चिआ बेद्दन, इदिन हिकदस राजेंद्र भगत, चीफ मैनेजर रहचस यूनियन बैंक ऑफ़ इंडिया नू, और समाज सेवा खतरी गे आस वॉलंटरी रिटायरमेंट होचकस बेद्दस, और अक्कुन तिलसरी नू, घाघरा गुसन रई बआ, असन ओन्टा स्कूल खुलरकदस, और आद बहुत जल्द शुरू मन्ने वाला रई। तो बहुत बहुत धन्यवाद साहेब निंगा गे। अक्कु एन सुनील टोप्पो पुना बरचका एथरा लगदस, सुनील टोप्पोस गे एन चिअदन। तो आनंद कुजूर, भाई आनंद कुजूर, बैदक चाय बगान ती नीन बरचका रअदय, पश्चिम बंगाल नू रई। आनंद कुजूर। हाँ, तो एन बग्गे दिघा गा मल बओन, तो उत्तर बंगाल ती ओरतोस बाचस जे उत्तर बंगाल ता डुअर्स तराई ता ओन्टा हूँ आलर कुँड़ुख़ कत्था बलनर बाचस, तो अन्ने कत्था मल्ली, सहरियर बलनर, चाय बगान नू का गाँव नू ढेरिम आलर अख़नर, जैसे बकरा कोट चाय बगान रई, का एम्है रअदग चाय बगान रई, तनकोस चाय बगान गुट्ठी, एन्ने मोर कनो ठोरी, तो अक्कुन हूँ कुँड़ुख़र अड्डा अड्डा नू कुँड़ुख़ कत्थन टिकेम ले उइकम रअनर, पहें ओरतो भइयोस बाचस जे साहित्य ही कत्था, तो कत्था साहित्य किन, मने टूड़ू मिलकर और मटउल मिलकर। कत्था अदिम हेके टूड़ना और बचना रओ, और ओन समय नू एम्है थोड़ा उमर नू एम्है संगियर बअलियर जे कुँड़ुख़ कत्थन सिखरओ की एन्देर ननोय, मने कुँड़ुख़ कछनखरआ गे आर घिरना नना लगियर, लेकिन अन्नु हूँ एन कुँड़ुख़ कत्थम एन कमआ लिक्कन। अक्कुन ई समय नू बरचा ख़ने आर मजबूरन आर गे तम्मा गे व्यक्तिगत असुविधा मंजा हुई। अक्कुन जेतना एंगन अन्ने बअलियर अबड़र जमर कुँड़ुख़ कत्था जबरदस्ती ती सिखरर, अक्कुन महत्वन बुझुरर। तो बग्गे गा मा बओन एन हूँ। एंग्है बअना दिम के विशेष करके पत्र पत्रिका गुट्ठी मा रओ, कान की एल्बम गुट्ठी मा रओ, मने जैसे कि ये गब्बर सिंह सी डायलॉग एकला रआ लगिया, अन्नेम कुँड़ुख़ नू डायलॉग गुट्ठी ही एल्बम रओ, होले अदिन हूँ मेंजे मेंजे आलर मने बुझरओर और सिखरओर। और ये फिलहाल गा अक्कुन तोलोंग सिकिन होरमर झटके सिखरओर आद हूँ थोड़े कमई होओ, पहें देवनागरी लिपि गा अख़नर, तो देवनागरी लिपि नू हनी एनिकिम शुरू नू सिखरओर लिखा, टूड़ा गे, गुट्ठी गे। और एंग्है बअना रई सत्य भारती नू कुमन ती हनी किसिम किसिम ही किताब ख़क्खरई काली, ख़क्खरई देवनागरी लिपि नू कुम टूड़का, तो एन पी सी बेक्स ही कुँड़ुख़ व्याकरण एंग्है गुसन उइकदन, तो अदिन हूँ पढ़ओर होने से एकन्ने कुँड़ुख़ शब्द हनी टूड़ना पड़ारई स्पेलिंग, अबड़ा गुट्ठिन हूँ ढेरिम सिखरओ। तो एन इया कमेंट नू बरई अदिन एरदन, तो एंग्है हिसाब ती एरदन जे देवनागरी लिपि ती कम जे नम्है कुँड़ुख़ ओन्टे बक रई का शब्द रई, अदी ही सही उच्चारण ही अनुसार ती स्पेलिंग ती मल मनी। ती एंग्है सजेशन रई इदिन जे सत्य भारती नू बहुत किसिम ही किताब ख़क्खरई देवनागरी लिपि नू, फिलहाल अदिन सिखरओर, अदी संगे संगे नू तोलोंग सिकिन हूँ सिखरना अकय चाड़ रई, एंग्है बअना इरम। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद निंगा गे। और अक्कुन बेड़ा चिआ लगदन ओन्टा प्रोफेसर, कुँड़ुख़ प्रोफेसर एकदस, पंकज कुजूर, सिमडेगा ता कॉलेज नू कुँड़ुख़ पढ़ाबअदस। पंकज कुजूर भइयो, पंकज कुजूर भइयो, मेंदरा लगी? हाँ, मेंदरा लगी। हाँ, तो निंग्है दव अन्थन, दव कत्थन चाहके बा। कुँड़ुख़ साहित्य नू, साहित्य जे रई आद ओन्टा चीज का मल्ला कि डंडी पाड़ना, तोकना, तेंगना मनो का। साहित्य एन गे कत्था बअना ती सीमित कत्था मने का। साहित्य गही कत्था ढेर कोहाँ रई, ईद बिड़रकी रई। अक्कुन इया कुँड़ुख़ कि पहले जे रहचा जब रहचा केंद्र नन्ना रई मन्ना रई। ना डंडी पाड़ा लगिया, लेकिन अक्कुन मीडिया जरिया बहुत ढेर बग्गे मंजा केरा। अक्कुन मीडिया पाड़ना दिम मला, अक्कुन लिकुड़ना हूँ रई, फिल्म हूँ रई, किताब हूँ रई, और इन्नेला तो नेट। तो एन्दरा की चीज नू हूँ मना लगी आद हुरमी साहित्य। साहित्य के मतलब ईद मल मंजा कि केवल आर्ट्स रई, साइंस में जे नलख मनी आद हूँ साहित्य रई। तो नमा गे जे भी कुँड़ुख़ नू हुरमी चीज नन्ना रई, जे अबरी जो परिया ता आलर रहचर, पच्चा परिया ता आलर रहचर, आर तंगआ घोख ती जे ईरियर अदिन आ डंडी पाड़ियर दरा तिंगियर। अन्नेंगरी अक्कुन ता बेड़ा नू नमा गे जे नाम एरा लगदत, नाम एकसन हूँ रअदत, चाहे एकासे हूँ रअदत, एन्दरा की नलख नन्दत, आ हुरमी नलखन जे नाम एरा लगदत, जे नाम घोखा लगदत, हुरमिन कुँड़ुख़ नू टूड़ना रई, अरा तेंगना रई। तेंगना गे अक्कुन ढेर बग्गे हनी मीडिया रई। अक्कुन किताब ती, पोथी ती हूँ टूड़ा ओंगदत, या फिर मल मना ओंगी तो वीडियो ती टूड़ा ओंगदत। अरा हम बग्गे हकरा के किरिया लगी कि आलर तो अक्कुन तंगआ कुँड़ुख़ कत्था तेंगा गे निकिर गे मोहताज मल रअनर। अगर निकिर गे पोथी ओथरा पोल्ला लगदत तो ठीक रई, फ्री नू एन हनी वीडियो ओथरा लगदत। इन्ना ले ई बग्गे रई कि अगर कुँड़ुख़ नू टिकटॉक नू कमनर तो आद कुँड़ुख़ साहित्य रई। अन्ने तक जे भी नाम तेंगोत आद ओन्टा डॉक्यूमेंटेशन हिके। इन्ना कि 100 साल बाद जे नम्है जे आलर रअनर, नम्है ख़द्दर रअनर, या फिर जे भी आलर रअनर, आर एरोर अख़ोर, इन्ना ता राजी नू, अक्कुन ता बेड़ा नू, कुँड़ख़र एकासे उज्जा लगियर, बिज्जा लगियर, ईद नम्है अक्कुन ता कत्था ती अख़ांग। होरमर गुसन साहित्य रई, पढ़चका रई, होरमर आलर गे, ऐसा मला कि सिर्फ पढ़चका लिखचका आलर। ने एकदम मला हूँ पढ़चका नर, आर गे नू साहित्य पढ़चका रई, आर गे बस नंगा भितरी ता रहचका साहित्य नन्ना रई। साहित्य नू सिर्फ केवल डेट मल पाड़ना रई, नमा गे साइंस की कत्था ओथरना रई, मैथ करना रई, विज्ञान नू कत्था बअना रई, कि हुरमी चीज मना चीज सिंपल, एन्ने लेखा कत्था, एन्ने लेखा कुँड़ुख़ नू कत्था मल बअनोन, कि भाई एंग्है मुन्दभारे जे आलर रअनर, आर एन्ने का खादे तो। ताकि साहित्य को फायदा मल मंजा बस। नमा गे अन्ने लेखा भाषा नू सेब्बा कत्था नू बअना रई, एंग्है ती मुन्दभारे जे भी आलर रअनर, आर ख़ादर। और धीरे धीरे साहित्य अपने आप बढ़रते कालो। ओन्टा ओन्टा इट्टा इन्ना इन्ना ती दिम एड़पा बंदी का। साहित्य अक्कुन ढेर, अक्कुन परदना गे ढेर उन्नत, तो परदो। साहित्य के परदना नू 1000 साल लग्गी। अक्कुन नमा कुँड़ुख़ ढेर पच्चा रअदत, उज्जकी रई साहित्य हूँ परदो। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद पंकज कुजूर भैया। भाई सुनील टोप्पो, विषय तिंका ना इदी गही बारे नू बाके। एन इदी विषय नू अक्कुन अचानक प्रॉब्लम तेंगा गे, बस इतने बा चाहदन कि साहित्य है जो है कि ना, साहित्य बहुत विस्तार रई, है ना? इन्नु जमा किसिम ही बरी, जैसे कि अक्कुन मोबाइल ती संपर्क, छोटे वीडियो या सिनेमा, पत्राचार, इबड़ा गुट्ठी जम्मा बरी साहित्य ही अंदर नू। तो इबड़ा गुट्ठी नमा गे थोड़ा विकसित नन्ना पड़ारो। और नम्है जो हन्ने रई ना, बहुत सीमित रई। लिपि पत्रिका। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर पत्रिका उरखा होले बहुत बढ़िया मनो, नम्है आलर गे। ये इसके बाद करा था। एन अक्कुन पटना नू रअदन। एंग्है एड़पा रई इत्रा सरगुजा नू। सरगुजा नू इत्रा शंकरगढ़ हन्ने ब्लॉक मनी ना। हाँ। अन्नु ओन्टा पटना रई। हाँ, पटना रई। हाँ, तो पटना तत्ते निमिक जने। अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद निंगा गे परिचय चिआ खतरी गे दव कत्था गे। तो अक्कु एन बेड़ा चिअदन तो कुलदीप तिग्गा गे, थोड़ा सा एंगा लग्गी कि आस तो कुलदीप तिग्गा। तो एंग्है बअना ईद हिके कि साहित्यन पढ़दआ गे नमा गे बहुत रुझान होना रई, ओन्टे गे रुचि होना रई, बहुत जरूरी रई। रुचि मल्ला होले नाम पढ़ना होना पोल्लोत। नम्है बग्गे एन्दा अम पोथी रई, नम्है दिमाग ही खोखा तरा याद शक्ति रई, जे भी नम्है अनुभव रई, नाम नन्नारिन तेंगम पोल्लोत। और नन्नर हूँ नम्है कत्थन आर तुड़म पोल्लोर। अंगेती एन गा बआ लगदन कि एका लखे पच्चा जमा नू नम्है कुँड़ुख़र नला पाड़ा तोका लगियर और एकदम सोहान ती आर तम्है जिंदगी नू उज्जा लगियर। लेकिन अक्कुन एरा धीरे-धीरे इबड़ा गुट्ठी जक्को रिझ रंग रीति रिवाज इबड़ा पतारआ काली। एन्नेम ई नम्है लिपि ही दसा हूँ मना ओंगी। अंगेती बहुत कोहाँ घोख ही अक्कुन ई चाड़ रई। नाम कुँड़ुख़ कत्था अख़दत, अक्कुन नम्है ख़द्दर बलनर। ईद ओन्टे विषमता हिके। बहुत कोहाँ गहरा खाई बनो, जैसे धनी और गरीब ही मझी नू खाई बनी ने, पटआ गे बड़ा मुश्किल लग्गी ने। अन्नेम नम्है ई सामाजिक, जो विकसित समाज और विकसित साहित्य, और ओन्टे लिपि ओन्तरा एरा, ओन्तरा लंगटा बुच्चा रई, और ओन्तरा इतरा साहित्य एरा नन्नर ही एन्ने बग्गे चमकारा लगी। तो इबड़ा गुट्ठी ओन्टे विषमता हिके, इदिन नमा खाइन पटआ गे लिपिन अख़ना ही बहुत चाड़ रई। भले भी नाम कुँड़ुख़ बआ ओंगा लगदत, एकदम दव कुँड़ुख़ बआ ओंगा लगदत, बहुत अच्छा से एक्सप्रेशन नना ओंगा लगदत, बहुत अच्छा सोचा ओंगा लगदत, अधिकारी मना ओंगा लगदत, आईएएस ऑफिसर्स मना ओंगा लगदत, लेकिन अपन भाषन एका लखे नाम बिड़ाबअदत, नमा गे होशदिम मल्ला। एंग्है ईद बअना रई, विशेष करके जे भी ओहदा पद नू रअनर, शासकीय संस्था नू, और कोई एक अम कोहाँ ऑर्गेनाइजेशन नू, या तो एनजीओ मना ओंगी, या तो धार्मिक संस्था मना ओंगी, नम्है भाषा ही महत्वन जब तक मल चिओत नाम, और रुचि मल होओत नम्है लिपि नू, और कत्था नू, और नम्है अनुभवन नन्नर गे शेयर नना गे, नम्है चिआ गे, खट्टा गे, ताकि आर हूँ एंग्है लेखे एका लेखे सिखरओर, और ओन्टे कॉमन प्लेटफॉर्म नाम मल चिदत, तब तक इबड़ा विकास बहुत ही रास्ता नपआ गे बड़ा मुश्किल लग्गी। और ई जे प्रोग्रेस अक्कुन मझी ता डहरे एका गे, जब स्टेप दिम नम्है लड़खड़रआ लगी, होले छोटे गुना कुँड़ुख़ बहुत मैगजीन सन उरखा लगी, मुट्ठी भर आलारिम सन टूड़नर, ढेर बग्गे टीचर आलारिन रिक्वेस्ट नंजकन, ढेर बग्गे अनुभवी आलारिन रिक्वेस्ट नंजकन, फोन ती, ऑल इंडिया नू, फेसबुक नू, एन्ने बग्गे एंग्है संगे जुड़करनर आलारिन रिक्वेस्ट नंदन, कि भाई साहब, कटिक गुना ई कुँड़ुख़ लर्न ऐप एन्ने एन्ने ननके, अदिन सेफ ननके, कम से कम जोहार बअके, जय सुबह की। ना, कॉपी पेस्ट जिंदगी केरा, है ना? This is a duplicate life। अक्कुन साहित्य एन्ने हिके कि साहित्य नू ओन्टे काल्पनिक चीजें रई, भावनात्मक चीजें रई, और ओन्टे वास्तविकता इन्नु मल्ला। लेकिन नम्है गा अनुभव रई ने, अदिन गा कम से कम नाम लिटरेचर नू एदा ओंगदत ने, तेंगा ओंगदत। ईद एंग्है बअना रई। बहुत बहुत धन्यवाद। ई लेखा नम्है एक बहुत लंबा इन्ना ता कॉन्फ्रेंस मंजा और बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक नू कत्था मंजा। तो बहुत बहुत धन्यवाद निमा गे, बहुत बग्गे ख़ोंड़रकर और एन उम्मीद मल नंजकन रहचकन कि ई विषय नू इन्ना बग्गे आलर बरओर। एंगा लग्गी लगभग 20-22 जन आलर इन्ना बरचकत बा। अक्कुन गा बहुत आलर उरखर केरर, लेकिन काफी संख्या बहुत आखिरी उतरी ईरकन। बहुत अच्छा नम्है ई कॉन्फ्रेंस ही लेकर के बहुत आलर जागरूकता बढ़आ लगी और इदिन आलर पत्थर आलर, भले कम आलर एरन ना, लेकिन ने बिजी भी रहना, ने कुछ रहना, अति भी जरूर ई कॉन्फ्रेंस ही नम्है कत्थन एकता। तो निमा गे ओर्मर गे, ओर्मा साहेबर गे बहुत बहुत धन्यवाद। और ओर्मर एन ओ लगी।